ᱥᱟᱱᱟᱢ ᱠᱚᱜᱮ ᱨᱚᱲᱚ ᱵᱟᱵᱟ ᱟᱥᱲᱟ ᱥᱮᱫ ᱠᱷᱚᱱ ᱥᱟᱹᱜᱩᱱ ᱫᱟᱨᱟᱢ᱾ ᱡᱟᱦᱟᱸᱭ ᱠᱚ ᱚᱞ ᱠᱚ ᱟᱹᱣᱨᱤ ᱵᱚᱱ ᱪᱮᱫᱟ, ᱡᱩᱫᱤ ᱟᱹᱣᱨᱤ ᱵᱚᱱ ᱪᱮᱫ ᱜᱮᱭᱟ ᱚᱞ ᱠᱚ, ᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱫᱚ ᱚᱱᱟ ᱫᱚ, ᱚᱱᱟ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱞᱤᱝᱠ ᱫᱚ ᱰᱮᱥᱠᱨᱤᱯᱥᱚᱱ ᱨᱤᱧ ᱮᱢ ᱠᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱱᱟᱦᱟᱜ, ᱚᱸᱰᱮ ᱠᱷᱚᱱᱟᱜ ᱪᱮᱫᱚᱜ ᱢᱟ᱾ ᱪᱮᱫᱚᱜ ᱫᱚ ᱟᱹᱰᱤ ᱫᱚᱨᱠᱟᱨᱟᱱᱟ᱾ ᱯᱨᱚᱛᱷᱚᱢ ᱚᱞ ᱵᱚᱱ ᱪᱮᱫᱟ, ᱢᱤᱫ ᱫᱷᱟᱣ ᱵᱚᱱ ᱪᱮᱫ ᱞᱮᱠᱷᱟᱱ ᱚᱞ, ᱛᱟᱨᱯᱚᱨᱮ ᱚᱱᱟ ᱯᱚᱨᱮ ᱫᱚ ᱚᱱᱛᱮ ᱫᱚ ᱟᱞᱜᱟ ᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱚᱱᱮ ᱤᱝᱞᱤᱥ ᱛᱮᱠᱚ ᱢᱮᱱᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟ, "The roots of the education is bitter, but the fruit is sweet." ᱢᱮᱱᱮᱫᱼᱟ, ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱛᱤᱱ ᱨᱮ ᱯᱨᱚᱛᱷᱚᱢ ᱠᱷᱚᱱᱟᱜ ᱚᱞᱚᱜ ᱵᱚᱱ ᱪᱮᱫᱟ, ᱩᱱ ᱡᱚᱠᱷᱟᱜ ᱫᱚ ᱦᱮᱣᱮᱨ ᱜᱮᱵᱚᱱ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣᱟ᱾ ᱢᱮᱱᱮᱫᱼᱟ, ᱦᱮᱣᱮᱨ ᱢᱟᱱᱮ ᱫᱚ ᱚᱞᱚᱜ ᱵᱟᱭ ᱥᱟᱱᱟ ᱵᱚᱱᱟ, ᱪᱮᱫᱟᱜ ᱪᱮ ᱟᱵᱚ ᱫᱚ ᱵᱟᱵᱚᱱ ᱪᱮᱫ ᱟᱠᱟᱫ ᱩᱱ ᱡᱚᱠᱷᱟᱜ ᱫᱚ᱾ ᱚᱱᱟ ᱞᱮᱠᱟᱱᱟᱜ ᱦᱮᱣᱮᱨ ᱜᱮᱭᱟᱭ ᱢᱮᱱᱮᱫᱼᱟ ᱱᱟᱦᱟᱜ᱾ ᱩᱱ ᱡᱚᱠᱷᱟᱜ ᱫᱚ ᱪᱮᱫᱚᱜ ᱵᱟᱭ ᱥᱟᱱᱟ ᱵᱚᱱᱟ, ᱚᱞᱚᱜ ᱵᱟᱭ ᱥᱟᱱᱟ ᱵᱚᱱᱟ, ᱪᱮᱠᱟ ᱵᱟᱭ ᱥᱟᱱᱟ᱾ ᱡᱩᱫᱤ ᱢᱤᱫ ᱫᱷᱟᱣ ᱵᱚᱱ ᱪᱮᱫ ᱮᱱᱟ, ᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱫᱚ ᱚᱱᱛᱮ ᱢᱟᱱᱮ ᱚᱞᱚᱜ ᱵᱟᱭ ᱵᱷᱟᱜᱟᱣ ᱥᱟᱱᱟ ᱵᱚᱱᱟ᱾ ᱢᱟᱱᱮ ᱪᱮᱫᱚᱜ, ᱢᱟᱱᱮ ᱡᱩᱫᱤ ᱚᱱᱟ ᱨᱮᱱᱟᱝ ᱥᱤᱵᱤᱞ ᱵᱚᱱ ᱧᱟᱢ ᱟᱠᱟᱫᱼᱟ ᱪᱮ, ᱚᱱᱟ ᱜᱮ ᱢᱮᱱ ᱟᱠᱟᱫᱼᱟᱭ᱾ ᱚᱱᱮ ᱚᱱᱟ ᱠᱷᱟᱹᱛᱤᱨ ᱢᱟᱱᱮ ᱪᱮᱫᱚᱜ ᱢᱟ, ᱮᱵᱷᱨᱤ ᱢᱩᱢᱮᱱᱴ ᱨᱮ ᱪᱮᱫᱚᱜ ᱢᱟ᱾ ᱡᱩᱫᱤ ᱵᱟᱵᱚᱱ ᱪᱮᱫ ᱟᱠᱟᱫ, ᱚᱱᱟ ᱢᱟ, ᱚᱱᱟ ᱨᱮᱱᱟᱝ ᱞᱤᱝᱠ ᱦᱚᱸᱧ ᱮᱢ ᱠᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱚᱱᱟ ᱰᱮᱥᱠᱨᱤᱯᱥᱚᱱ ᱨᱤᱧ ᱮᱢ ᱟᱠᱟᱫ, ᱚᱱᱟ ᱚᱸᱰᱮ ᱧᱮᱞ ᱢᱟ᱾ ᱱᱚᱰᱮ ᱯᱮ ᱧᱮᱞᱮᱫ ᱜᱮᱭᱟ, ᱱᱚᱰᱮ ᱫᱚ ᱦᱚᱲᱚ ᱚᱞ ᱟᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱦᱚᱲᱚ ᱨᱮᱦᱚᱸ ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ ᱟᱵᱚ ᱫᱚ ᱦᱩᱲᱩ ᱵᱚᱱ ᱯᱟᱲᱦᱟᱣᱟ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ ᱢᱤᱫᱴᱤᱡ ᱡᱟᱭᱜᱟ ᱨᱮ ᱛᱟᱦᱮᱱ ᱠᱟᱱᱟ, ᱮᱠᱥᱮᱯᱥᱚᱱᱟᱞ ᱠᱮᱥ ᱛᱟᱦᱮᱱ ᱠᱟᱱᱟ ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ᱾ ᱚᱱᱟ ᱫᱚ ᱢᱟᱱᱮ ᱦᱩᱲᱩ ᱯᱟᱲᱦᱟᱣ ᱯᱟᱲᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱚᱱᱠᱟ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱜᱟᱱ ᱟᱹᱲᱟᱹ ᱠᱚ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ, ᱚᱱᱟ ᱠᱚᱫᱚ ᱚᱠᱟ ᱞᱮᱠᱟ ᱵᱚᱱ ᱯᱟᱲᱦᱟᱣᱟ, ᱚᱱᱟ ᱠᱚ ᱪᱮᱫᱚᱜ ᱢᱟ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ ᱦᱩᱲᱩ ᱵᱚᱱ ᱯᱟᱲᱦᱟᱣᱮᱫᱼᱟ᱾ ᱚ ᱢᱤᱫᱴᱤᱡ ᱢᱮᱱᱟᱭᱟ, ᱳ ᱢᱤᱫᱴᱤᱡ ᱢᱮᱱᱟᱭᱟ, ᱵᱟᱨᱭᱟ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱠᱤᱱᱟ᱾ ᱱᱩᱜᱼᱩ ᱱᱩᱭ ᱯᱮ ᱧᱮᱞᱮ ᱠᱟᱱᱟ, ᱱᱚᱰᱮ ᱯᱮ ᱧᱮᱞᱮ ᱠᱟᱱᱟ, ᱱᱩᱭ ᱫᱚ ᱚ ᱟᱨ ᱱᱩᱭ ᱫᱚ ᱳ ᱵᱚᱱ ᱢᱮᱱᱟ, ᱳ᱾ ᱱᱩᱜᱼᱩ ᱱᱩᱭ ᱫᱚ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱟᱹᱲᱟᱹ ᱠᱚᱨᱮ ᱫᱩᱞᱟᱹᱲ ᱫᱷᱟᱨᱟ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ, ᱵᱟᱠᱷᱟᱱ ᱢᱟᱱ ᱫᱷᱟᱨᱟᱭ ᱧᱟᱢᱟ, ᱢᱟᱹᱱ ᱫᱷᱟᱨᱟᱭ ᱧᱟᱢᱟ, ᱚᱱᱠᱟᱱ ᱟᱹᱲᱟᱹ ᱠᱚᱨᱮ ᱳ ᱡᱩᱫᱤ ᱱᱩᱜᱼᱩ ᱱᱩᱭ ᱚ ᱵᱚᱫᱚᱞ ᱛᱮ ᱱᱩᱜᱼᱩ ᱱᱩᱭ ᱳ ᱞᱟᱜᱟᱜᱼᱟ, ᱚᱱᱟ ᱠᱚᱨᱮ ᱞᱟᱜᱟᱜᱼᱟ, ᱢᱟᱱᱮ ᱫᱩᱞᱟᱹᱲ ᱟᱹᱲᱟᱹ ᱠᱚᱨᱮ ᱛᱚᱣᱟ ᱚᱱᱠᱟ ᱞᱟᱜᱟᱜᱼᱟ, ᱛᱚᱣᱟ ᱚᱱᱠᱟ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱵᱚᱱ ᱞᱟᱜᱟᱣᱮᱜᱼᱟ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱞᱮᱠᱟ᱾ ᱟᱨ ᱢᱤᱫᱴᱤᱡ ᱡᱤᱱᱤᱥ ᱨᱮ ᱚᱠᱟ ᱞᱟᱜᱟᱜᱼᱟ, ᱱᱚᱰᱮ ᱵᱚᱱ ᱧᱮᱞᱮᱜᱼᱟ, ᱢᱟᱨᱟᱝ ᱵᱩᱨᱩ᱾ ᱱᱚᱰᱮ ᱵᱩᱨᱩ ᱫᱚ, ᱱᱩᱭ ᱫᱚ ᱢᱟᱨᱟᱝ ᱵᱩᱨᱩ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱵᱚᱱ, ᱩᱱ ᱡᱚᱠᱷᱟᱜ ᱫᱚ ᱵᱩᱨᱩ ᱫᱚ ᱱᱚᱜᱼᱚ ᱱᱟ ᱵᱚᱱ ᱮᱢᱟ᱾ ᱟᱨ ᱡᱩᱫᱤ ᱥᱤᱢᱯᱩᱞ ᱵᱩᱨᱩ ᱜᱮ, ᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱫᱚ ᱱᱚᱜᱼᱚ ᱱᱟ ᱵᱩᱨᱩ ᱵᱚᱱ ᱞᱟᱜᱟᱣᱟ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱯᱮ ᱧᱮᱞᱮᱜᱼᱟ, ᱚᱱᱟ ᱵᱩᱨᱩ, ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱵᱩᱨᱩ ᱵᱚᱱ ᱧᱮᱞ ᱵᱟᱲᱟᱭᱟ, ᱚᱱᱮ ᱚᱱᱟ ᱵᱩᱨᱩ᱾ ᱟᱨ ᱱᱩᱭ ᱢᱟᱨᱟᱝ ᱵᱩᱨᱩ ᱫᱚ ᱱᱩᱭ ᱫᱚ ᱵᱟᱵᱚᱱ ᱧᱮᱞ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱭᱟ, ᱱᱩᱭ ᱫᱚ ᱢᱟᱨᱟᱝ ᱵᱩᱨᱩ ᱱᱩᱭ᱾ ᱟᱨ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱵᱚᱱ ᱡᱚᱦᱟᱨᱟᱭ ᱠᱟᱱᱟ, ᱢᱤᱫ ᱦᱚᱲ ᱵᱚᱱ ᱡᱚᱦᱟᱨᱟᱭ ᱠᱟᱱᱟ, ᱩᱱ ᱡᱚᱠᱷᱟᱜ ᱪᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟ? ᱵᱩᱨᱩ ᱟᱭ ᱢᱮ᱾ ᱩᱱ ᱡᱚᱠᱷᱟᱜ ᱫᱚ ᱱᱚᱜᱼᱚ ᱱᱚᱣᱟ ᱵᱩᱨᱩ ᱵᱚᱱ ᱞᱟᱜᱟᱣᱟ, ᱡᱚᱦᱟᱨ ᱡᱚᱠᱷᱟᱜ ᱫᱚ ᱵᱩᱨᱩ, ᱵᱩᱨᱩ ᱟᱭ ᱢᱮ᱾ ᱱᱚᱜᱼᱚ ᱱᱚᱣᱟ ᱵᱩᱨᱩ ᱫᱚ ᱩᱱ ᱡᱚᱠᱷᱟᱜ ᱫᱚ ᱵᱟᱝ᱾ ᱟᱨ ᱢᱤᱫᱴᱤᱡ ᱡᱟᱭᱜᱟ ᱨᱮᱫᱚ ᱚᱠᱟᱨᱮ ᱞᱟᱜᱟᱜᱼᱟ? ᱩᱲᱤᱭᱟᱹ ᱛᱮ ᱳᱠᱟᱨ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱠᱚ ᱢᱮᱱᱟ, ᱳᱠᱟᱨ, ᱩᱱ ᱡᱚᱠᱷᱟᱜ ᱦᱚᱸᱵᱚᱱ ᱞᱟᱜᱟᱣ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ, ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱱᱚᱣᱟ ᱳ ᱵᱚᱱ ᱞᱟᱜᱟᱣ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱫᱮᱞᱟ ᱛᱚᱵᱮ ᱚᱱᱟ ᱜᱮᱵᱚᱱ ᱧᱮᱞ ᱞᱮᱜᱮ, ᱚᱠᱟ ᱞᱮᱠᱟ ᱠᱤᱱ ᱚᱞ ᱟᱠᱟᱫᱼᱟ, ᱚᱱᱟ ᱵᱚᱱ ᱧᱮᱞ᱾ ᱦᱩᱲᱩ ᱜᱮᱞᱮ ᱟᱠᱟᱱᱟ, ᱢᱮᱱᱮᱫᱼᱟ ᱪᱮᱫ? ᱦᱩᱲᱩ ᱜᱮᱞᱮ ᱟᱠᱟᱱᱟ, ᱦᱩᱲᱩ ᱨᱮ ᱛᱚᱣᱟ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱪᱮᱫ? ᱦᱩᱲᱩ ᱨᱮ ᱛᱚᱣᱟ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱚᱱᱟ ᱫᱚ ᱯᱨᱚᱛᱷᱚᱢ ᱫᱚ ᱛᱚᱣᱟᱜᱼᱟ ᱦᱩᱲᱩ ᱨᱮ᱾ ᱛᱟᱨᱯᱚᱨᱮ ᱚᱱᱟ ᱜᱮ ᱪᱟᱣᱞᱮᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱛᱚᱣᱟ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱚᱸᱰᱮ ᱦᱮᱱᱟᱜᱼᱟ, ᱚᱱᱟ ᱛᱚᱣᱟ ᱜᱮ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱠᱮᱴᱮᱡᱚᱜᱼᱟ, ᱢᱟᱱᱮ ᱪᱟᱣᱞᱮᱭᱮᱱᱟ, ᱚᱱᱟ ᱛᱚᱣᱟ ᱜᱮ ᱪᱟᱣᱞᱮᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱢᱮᱱᱮᱫᱼᱟ᱾ ᱚᱱᱟ ᱜᱮᱠᱚ ᱫᱟᱠᱟᱭᱮᱫᱟ, ᱚᱱᱟ ᱜᱮᱠᱚ ᱫᱟᱠᱟᱭᱮᱫᱟ, ᱚᱱᱟ ᱜᱮᱵᱚᱱ ᱫᱟᱠᱟᱭᱮᱫᱼᱟ, ᱚᱱᱟ ᱜᱮᱵᱚᱱ ᱡᱚᱢᱮᱫᱼᱟ ᱟᱵᱚ ᱫᱚ᱾ ᱤᱧ ᱟᱭᱳ ᱟᱹᱲᱤᱡ ᱮ ᱵᱟᱰᱟᱭᱟ, ᱢᱮᱱᱮᱫᱼᱟ ᱪᱮᱫ? ᱤᱧ ᱟᱭᱳ ᱟᱹᱲᱤᱡ ᱮ ᱵᱟᱰᱟᱭᱟ, ᱚᱱᱟᱛᱮ ᱤᱧ ᱫᱚᱧ ᱜᱚᱲ ᱟᱭᱟ᱾ ᱜᱚᱲ ᱫᱚ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱡᱚᱦᱟᱨ ᱟᱭᱟᱭ ᱱᱟᱦᱟᱜ᱾ ᱟᱭᱳ ᱢᱮᱱᱛᱤᱧ ᱦᱚᱦᱚ ᱟᱭᱟ, ᱢᱮᱱᱟ ᱟᱭᱳ ᱢᱮᱱᱛᱤᱧ ᱦᱚᱦᱚ ᱟᱭᱟ᱾ ᱤᱧ ᱟᱭᱳ ᱦᱚᱸᱭ ᱜᱚᱝ ᱜᱚᱫᱟ᱾ ᱪᱮᱫ ᱮ ᱢᱮᱱᱟ? ᱟᱡ ᱟᱭᱳ ᱦᱚᱸᱭ ᱜᱚᱝ ᱜᱚᱫᱟᱭ ᱢᱮᱱᱮᱫᱼᱟ, ᱢᱮᱱ ᱜᱚᱫᱟᱭ, "ᱳᱭ ᱫᱩᱞᱟᱹᱲ", ᱟᱡ ᱟᱭᱳ ᱢᱮᱱ ᱠᱮᱫᱟ, "ᱳᱭ ᱫᱩᱞᱟᱹᱲ", ᱢᱟᱱᱮ ᱫᱩᱞᱟᱹᱲ ᱛᱮ ᱢᱮᱛᱟᱭ ᱠᱟᱱᱟᱭ᱾ ᱱᱚᱰᱮ ᱳᱭ, ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱞᱮᱠᱟ ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ ᱫᱩᱞᱟᱹᱲ ᱟᱲᱟᱝ, ᱢᱟᱱᱮ ᱫᱩᱞᱟᱹᱲ ᱟᱹᱲᱟᱹ ᱠᱚ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱚᱱᱟ ᱠᱷᱟᱹᱛᱤᱨ ᱱᱚᱣᱟ ᱦᱩᱲᱩ ᱦᱚᱸ ᱯᱮ ᱧᱮᱞᱮᱫᱼᱟ, ᱦᱩᱲᱩ ᱠᱚᱨᱮ ᱦᱚᱸ ᱞᱟᱜᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱚᱱᱠᱟ ᱮᱠᱥᱮᱯᱥᱚᱱᱟᱞ ᱠᱮᱥ ᱠᱚ ᱢᱤᱢᱤᱫᱴᱮᱱ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ, ᱦᱩᱲᱩ ᱵᱚᱱ ᱯᱟᱲᱦᱟᱣᱟ, ᱠᱤᱱᱛᱩ ᱦᱚᱲᱚ ᱚᱞ ᱟᱠᱟᱱ ᱨᱮᱦᱚᱸ ᱚᱱᱟ ᱫᱚ ᱦᱩᱲᱩ ᱜᱮᱵᱚᱱ ᱯᱟᱲᱦᱟᱣᱟ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ ᱯᱚᱛᱚᱵ ᱠᱚᱵᱚᱱ ᱯᱟᱲᱦᱟᱣ ᱮᱱᱟᱝ ᱜᱮ ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱚᱫᱚ, ᱱᱚᱝᱠᱟᱱ ᱟᱹᱲᱟᱹ ᱠᱚᱫᱚ ᱵᱚᱱ ᱵᱟᱲᱟᱭ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱨ ᱢᱟᱪᱮᱫ ᱠᱚ ᱵᱟᱠᱷᱟᱱ ᱡᱟᱦᱟᱸᱭ ᱠᱚᱠᱚ ᱞᱟᱹᱭ ᱟᱵᱚᱱᱟ ᱚᱠᱟ ᱞᱮᱠᱟ ᱯᱟᱲᱦᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ ᱵᱤᱱᱟᱹ ᱜᱩᱨᱩ ᱫᱤᱥᱚᱢ ᱵᱤᱨᱫᱟᱹ ᱵᱟᱭ ᱜᱟᱱᱚᱜᱼᱟ ᱢᱮᱱᱛᱮ ᱦᱚᱸᱠᱚ ᱢᱮᱱᱮᱫ ᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱚᱱᱟ ᱠᱷᱟᱹᱛᱤᱨ ᱵᱤᱱᱟᱹ ᱜᱩᱨᱩ ᱛᱮ ᱟᱵᱚ ᱫᱤᱥᱚᱢ ᱵᱤᱨᱫᱟᱹ ᱪᱮᱫ ᱦᱚᱸ ᱵᱟᱵᱚᱱ ᱵᱟᱲᱟᱭ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱚᱱᱟ ᱠᱷᱟᱹᱛᱤᱨ ᱜᱩᱨᱩ ᱫᱚ ᱫᱚᱨᱠᱟᱨ ᱜᱮ᱾ ᱛᱟᱨᱯᱚᱨᱮ ᱢᱮᱱᱮᱫᱼᱟᱭ, ᱛᱩᱭᱩ ᱦᱩᱣᱟᱹ ᱦᱩᱣᱟᱹ, ᱫᱩ ᱧᱤᱨ ᱢᱮ ᱦᱟᱱᱛᱮ, ᱟᱢ ᱫᱚ ᱟᱹᱰᱤᱢ ᱥᱮᱭᱟᱱᱟ, ᱥᱤᱢ ᱠᱚᱢ ᱮᱲᱮ ᱞᱮᱭᱟ᱾ ᱛᱩᱭᱩ ᱢᱟᱠᱚ ᱟᱹᱰᱤ ᱠᱚ ᱥᱮᱭᱟᱱᱟ ᱪᱮ, ᱩᱱᱠᱩ ᱫᱚ ᱵᱟᱲᱜᱮ ᱠᱚᱨᱮ, ᱚᱠᱟ ᱞᱟᱴᱟ ᱠᱚᱨᱮ ᱮᱢᱟᱱ ᱛᱮᱢᱟᱱ, ᱱᱩᱠᱩ ᱫᱚ ᱵᱟᱲᱜᱮ ᱥᱩᱨ ᱠᱚ ᱥᱤᱢ ᱠᱚᱠᱚ ᱟᱹᱛᱠᱤᱨ ᱠᱚᱣᱟ᱾ ᱱᱩᱠᱩ ᱫᱚ ᱰᱩᱨᱤ ᱠᱚᱨᱮ ᱠᱚ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ᱾ ᱱᱩᱠᱩ ᱫᱚ ᱛᱩᱭᱩ ᱟᱹᱰᱤ ᱠᱚ ᱥᱮᱭᱟᱱᱟ᱾ ᱱᱚᱰᱮ ᱯᱮ ᱧᱮᱞ ᱠᱮᱜᱼᱟ, ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱛᱟᱨᱯᱚᱨᱮ ᱚᱱᱟ ᱯᱚᱨᱮ ᱵᱚᱱ ᱧᱮᱞ ᱞᱮᱜᱮ᱾ ᱱᱚᱰᱮ ᱚᱞ ᱠᱟᱱᱟ, ᱤᱧᱟᱹᱜ ᱪᱟᱛᱚᱢ, ᱤᱧᱟᱹᱜ ᱴᱮᱸᱜᱚᱡ᱾ ᱪᱟᱛᱚᱢ ᱫᱚ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱟᱱᱟ ᱟᱨ ᱴᱮᱸᱜᱚᱡ ᱫᱚ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱱᱚᱣᱟ᱾ ᱴᱮᱸᱜᱚᱡ ᱫᱚ ᱟᱨ ᱵᱩᱰᱤᱭᱟᱹ ᱦᱚᱸᱵᱚᱱ ᱢᱮᱛᱟᱜᱟᱜ ᱜᱮᱭᱟ, ᱵᱩᱰᱤᱭᱟᱹ ᱠᱚᱵᱚᱱ ᱢᱮᱛᱟᱜᱟᱜᱼᱟ, ᱴᱮᱸᱜᱚᱡ ᱦᱚᱸᱵᱚᱱ ᱢᱮᱛᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱵᱚ ᱫᱚ ᱦᱟᱸᱰᱮ ᱚᱠᱚᱭ ᱡᱷᱟᱲᱠᱷᱚᱸᱰ ᱨᱮ ᱢᱮᱱᱟᱭᱟ, ᱚᱠᱚᱭ ᱳᱭᱮᱥᱴ ᱵᱮᱝᱜᱚᱞ, ᱢᱟᱱᱮ ᱟᱵᱚ ᱦᱟᱱᱛᱮ ᱱᱟᱛᱮ ᱦᱮᱱᱟᱜ ᱵᱚᱱᱟ, ᱚᱠᱚᱭ ᱟᱥᱟᱢ ᱨᱮ ᱢᱮᱱᱟᱭᱟ, ᱚᱠᱚᱭ ᱳᱰᱤᱥᱟ ᱨᱮ ᱢᱮᱱᱟᱭᱟ, ᱚᱱᱮ ᱚᱱᱠᱟ ᱵᱷᱮᱜᱟᱨ ᱵᱷᱮᱜᱟᱨ, ᱚᱠᱚᱭ ᱵᱟᱝᱞᱟᱫᱮᱥ ᱨᱮ ᱢᱮᱱᱟᱭᱟ, ᱚᱠᱚᱭ ᱱᱮᱯᱟᱞ ᱨᱮ ᱢᱮᱱᱟᱭᱟ, ᱚᱱᱮ ᱚᱱᱠᱟ ᱟᱵᱚ ᱫᱚ ᱟᱹᱰᱤ ᱡᱟᱭᱜᱟ ᱨᱮ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱵᱚᱱᱟ᱾ ᱚᱱᱟ ᱠᱷᱟᱹᱛᱤᱨ ᱚᱠᱟ ᱥᱮᱫ ᱚᱠᱟ ᱞᱮᱠᱟ ᱠᱚ ᱨᱚᱲ ᱠᱟᱱᱟ, ᱚᱱᱟ ᱫᱚ ᱢᱟᱱᱮ ᱱᱚᱰᱮ ᱠᱚ ᱟᱫᱚ ᱴᱮᱸᱜᱚᱡ ᱠᱚ ᱚᱞ ᱟᱠᱟᱫᱼᱟ, ᱚᱱᱟ ᱦᱚᱸ ᱪᱮᱫ ᱦᱚᱸ ᱵᱟᱝ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱵᱚ ᱵᱩᱰᱤᱭᱟᱹ, ᱚᱠᱟ ᱥᱮᱫ ᱫᱚ ᱵᱩᱰᱟᱹ ᱠᱚ ᱢᱮᱱᱟ, ᱚᱠᱟ ᱥᱮᱫ ᱫᱚ ᱴᱮᱸᱜᱚᱡ ᱠᱚ ᱢᱮᱱᱟ, ᱵᱷᱮᱜᱟᱨ ᱵᱷᱮᱜᱟᱨ ᱵᱚᱱ ᱢᱮᱱᱟ, ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱵᱚᱱ ᱢᱮᱱᱟ᱾ ᱛᱟᱨᱯᱚᱨᱮ ᱪᱮᱫ ᱠᱤᱱ ᱚᱞ ᱠᱟᱜᱼᱟ? ᱪᱟᱛᱚᱢ ᱛᱮᱫᱚᱧ ᱩᱢᱩᱞᱚᱜᱼᱟ᱾ ᱪᱟᱛᱚᱢ ᱛᱮᱫᱚ ᱪᱤᱠᱟᱹᱜᱼᱟ? ᱪᱟᱛᱚᱢ ᱛᱮᱫᱚ ᱠᱚ ᱩᱢᱩᱞᱚᱜᱼᱟ ᱠᱚ ᱢᱮᱱᱟ, ᱪᱟᱛᱚᱢ ᱛᱮᱫᱚᱧ ᱩᱢᱩᱞᱚᱜᱼᱟᱭ ᱢᱮᱱᱮᱜᱼᱟ᱾ ᱪᱟᱛᱚᱢ ᱛᱮᱫᱚ ᱵᱚᱱ ᱩᱢᱩᱞᱚᱜᱼᱟ ᱟᱨ ᱴᱮᱸᱜᱚᱡ ᱛᱮᱫᱚᱧ ᱢᱟᱜ ᱵᱟᱲᱟᱭᱟ᱾ ᱴᱮᱸᱜᱚᱡ ᱛᱮᱫᱚᱧ ᱢᱟᱜ ᱵᱟᱲᱟᱭᱟᱭ ᱢᱮᱱᱮᱜᱼᱟ᱾ ᱴᱮᱸᱜᱚᱡ ᱛᱮᱫᱚ ᱵᱚᱱ ᱢᱟᱜ ᱵᱟᱲᱟᱭᱟ, ᱡᱟᱦᱟᱱᱟᱜ ᱜᱮᱵᱚᱱ, ᱥᱟᱦᱟᱱ ᱠᱚᱵᱚᱱ ᱢᱟᱜᱟ, ᱮᱢᱟᱱ ᱛᱮᱢᱟᱱ ᱵᱚᱱ ᱢᱟᱜ ᱵᱟᱲᱟᱭᱟ᱾ ᱛᱟᱨᱯᱚᱨᱮ ᱪᱮᱫ ᱮ ᱢᱮᱱᱟ? ᱤᱧ ᱵᱟᱵᱟ ᱟᱹᱲᱤᱡ ᱮ ᱵᱩᱜᱤᱭᱟ᱾ ᱪᱟᱛᱚᱢ ᱠᱚ, ᱴᱮᱸᱜᱚᱡ ᱠᱚ, ᱫᱚᱛᱚ ᱠᱚ, ᱛᱟᱨᱯᱚᱨᱮ ᱯᱚᱛᱚᱵ ᱠᱚᱭ ᱠᱤᱨᱤᱧᱟᱹᱧ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱢᱮᱱᱟ, ᱤᱧ ᱵᱟᱵᱟ ᱟᱹᱲᱤᱡ ᱮ ᱵᱩᱜᱤᱭᱟᱭ ᱢᱮᱱᱮᱜᱼᱟ, ᱪᱟᱛᱚᱢ ᱠᱚ, ᱯᱚᱛᱚᱵ ᱠᱚ, ᱚᱱᱟ ᱠᱚ ᱴᱮᱸᱜᱚᱡ ᱠᱚᱭ ᱠᱤᱨᱤᱧᱟᱭ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱛᱟᱨᱯᱚᱨᱮ ᱢᱮᱱᱮᱜᱼᱟᱭ, ᱤᱧ ᱟᱭᱳ ᱦᱚᱸ ᱟᱹᱲᱤᱡ ᱮ ᱵᱩᱜᱤᱭᱟ, ᱫᱟᱠᱟ ᱩᱛᱩ ᱠᱚᱭ ᱤᱥᱤᱱ ᱜᱚᱫᱟ, ᱫᱟᱠᱟ ᱩᱛᱩ ᱠᱚᱭ ᱤᱥᱤᱱ ᱜᱚᱫᱟ, ᱟᱫᱚᱭ ᱮᱢ ᱜᱚᱫ ᱟᱹᱧᱟ ᱥᱤᱵᱤᱞ ᱜᱮ᱾ ᱟᱫᱚᱭ ᱢᱮᱱᱮᱜᱼᱟ, ᱮᱢ ᱜᱚᱫ ᱟᱹᱧᱟᱭ ᱥᱤᱵᱤᱞ ᱜᱮ᱾ ᱤᱧ ᱟᱭᱳ, ᱤᱧ ᱵᱟᱵᱟ ᱛᱤᱠᱤᱱ ᱟᱹᱰᱤ ᱠᱤᱱ ᱠᱩᱥᱤᱭᱟᱹᱧᱟ᱾ ᱢᱮᱱᱮᱜᱼᱟᱭ, ᱤᱧ ᱵᱟᱵᱟ, ᱤᱧ ᱟᱭᱳ ᱛᱤᱠᱤᱱ ᱟᱹᱰᱤ ᱠᱤᱱ ᱠᱩᱥᱤᱭᱟᱹᱧᱟ᱾ ᱚᱞᱚᱜ ᱠᱚᱦᱚᱸ ᱠᱤᱱ ᱞᱟᱹᱭᱟᱹᱧᱟ᱾ ᱢᱮᱱᱮᱜᱼᱟᱭ, ᱚᱞᱚᱜ ᱠᱚᱦᱚᱸ ᱠᱤᱱ ᱞᱟᱹᱭᱟᱹᱧᱟ᱾ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱠᱚᱦᱚᱸ ᱠᱤᱱ ᱞᱟᱹᱭᱟᱹᱧᱟ᱾ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱠᱚᱦᱚᱸ ᱠᱤᱱ ᱞᱟᱹᱭᱟᱭ ᱢᱮᱱᱮᱜᱼᱟ᱾ ᱵᱟᱝ ᱟᱹᱛᱤᱧ ᱡᱚᱦᱚᱜ ᱫᱚ ᱤᱧ ᱵᱟᱵᱟ ᱟᱹᱲᱤᱡ ᱮ ᱨᱩᱦᱤᱫᱟ, ᱤᱧ ᱟᱭᱳ ᱟᱹᱲᱤᱡ ᱮ ᱟᱹᱲᱤᱥᱚᱜᱼᱟ᱾ ᱢᱟᱱᱮ ᱡᱟᱦᱟᱱᱟᱜ ᱠᱚ ᱵᱟᱭ ᱚᱞ ᱵᱟᱲᱟᱭᱟ ᱜᱤᱫᱽᱨᱟᱹ, ᱢᱟᱱᱮ ᱵᱟᱭ ᱟᱹᱛᱤᱧᱟ, ᱢᱟᱱᱮ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱵᱟᱭ ᱚᱞ ᱵᱟᱲᱟᱭᱟᱭ ᱢᱮᱱᱮᱜᱼᱟ᱾ ᱩᱱ ᱡᱚᱠᱷᱟᱜ ᱫᱚ ᱟᱡ ᱵᱟᱵᱟ ᱟᱹᱲᱤᱡ ᱮ ᱨᱟᱹᱜᱤᱜᱼᱟ ᱟᱨ ᱟᱡ ᱟᱭᱳ ᱦᱚᱸ ᱟᱹᱲᱤᱡ ᱮ ᱟᱹᱲᱤᱥᱚᱜᱼᱟᱭ ᱢᱮᱱᱮᱜᱼᱟ᱾ ᱚᱱᱟᱭ ᱢᱮᱱᱮᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱨ ᱱᱚᱣᱟ ᱡᱤᱱᱤᱥ ᱠᱚ ᱪᱮᱫ ᱢᱟ, ᱱᱚᱰᱮ ᱵᱚᱱ ᱪᱮᱫ ᱵᱚᱱ ᱪᱮᱫᱟ? ᱟᱵᱚ ᱧᱮᱞ ᱢᱮ, ᱟᱵᱚᱭᱤᱡ ᱜᱤᱫᱽᱨᱟᱹ ᱵᱚᱱ ᱥᱠᱩᱞ ᱵᱚᱱ ᱵᱷᱮᱡᱟᱭᱮ ᱠᱟᱱᱟ, ᱥᱠᱩᱞ ᱠᱷᱚᱱᱟᱜ ᱢᱟᱱᱮ ᱟᱥᱲᱟ ᱛᱮᱵᱚᱱ ᱵᱷᱮᱡᱟᱭᱮ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱥᱲᱟᱭ ᱥᱮᱱ ᱮᱱᱟ, ᱦᱮᱡ ᱮᱱᱟᱭ, ᱟᱵᱚ ᱫᱚ ᱪᱮᱫ ᱮ ᱚᱞ ᱠᱮᱜᱼᱟ, ᱢᱟᱥᱴᱚᱨ ᱠᱚ ᱢᱟᱪᱮᱫ ᱠᱚ ᱪᱮᱫ ᱠᱚ ᱞᱟᱹᱭ ᱟᱫᱮᱭᱟ ᱪᱮᱫ ᱫᱚ ᱵᱟᱝᱟ, ᱚᱱᱟ ᱠᱚ ᱵᱟᱵᱚᱱ ᱛᱩᱞᱟᱹ ᱢᱟᱭᱞᱟᱭᱮᱜᱼᱟ᱾ ᱚᱱᱟ ᱠᱚ ᱢᱟᱱᱮ ᱚᱞᱚᱜ ᱵᱟᱵᱚᱱ ᱵᱟᱲᱟᱭᱟ ᱪᱮ ᱵᱚᱱ ᱵᱟᱲᱟᱭᱟ, ᱚᱱᱟ ᱫᱚ ᱢᱟᱨᱟᱝ ᱡᱤᱱᱤᱥ ᱫᱚ ᱵᱟᱝ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱢᱟᱱᱮ ᱟᱵᱚ ᱢᱤᱫ ᱟᱵᱚᱭᱤᱡ ᱜᱤᱫᱽᱨᱟᱹ, ᱟᱵᱚᱭᱤᱡ ᱜᱟᱬᱟ ᱡᱟᱦᱟᱸᱭ ᱠᱟᱱᱟᱭ, ᱩᱱᱤ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱛᱤᱱᱨᱮ ᱚᱲᱟᱜ ᱛᱮ ᱦᱮᱡ ᱮᱱᱟᱭ, ᱩᱱᱤ ᱟᱹᱭᱩᱵ ᱵᱮᱲᱟ ᱵᱚᱱ ᱫᱩᱲᱩᱵ ᱮᱭᱟ, ᱫᱩᱲᱩᱵ ᱠᱟᱛᱮ ᱫᱟᱠᱟ ᱵᱚᱱ ᱪᱚᱸᱫᱟᱭ ᱨᱮᱦᱚᱸ ᱚᱱᱛᱮ ᱨᱮ ᱫᱩᱲᱩᱵ ᱢᱮ ᱵᱟᱹᱵᱩ ᱵᱚᱱ ᱢᱮᱛᱟᱭᱟ, ᱵᱟᱠᱷᱟᱱ ᱫᱩᱲᱩᱵ ᱢᱮ ᱵᱤᱴᱤ ᱵᱚᱱ ᱢᱮᱛᱟᱭᱟ, ᱚᱱᱛᱮ ᱨᱮᱵᱚᱱ ᱫᱩᱲᱩᱵ ᱦᱚᱪᱚᱭᱮᱭᱟ᱾ ᱫᱩᱲᱩᱵ ᱠᱟᱛᱮ ᱩᱱᱤ ᱵᱚᱱ ᱪᱮᱫ ᱮ ᱚᱞᱮᱜᱼᱟ ᱪᱮᱫ ᱫᱚ ᱵᱟᱝ, ᱚᱱᱟ ᱦᱚᱸᱵᱚᱱ ᱧᱮᱞᱟ᱾ ᱚᱞᱚᱜ ᱵᱚᱱ ᱵᱟᱰᱟᱭᱟ ᱪᱮ ᱵᱟᱵᱚᱱ ᱵᱟᱰᱟᱭᱟ, ᱚᱱᱟ ᱫᱚ ᱢᱮᱴᱟᱨ ᱫᱚ ᱵᱟᱝ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱢᱟᱱᱮ ᱟᱵᱚ ᱟᱡ ᱵᱚᱱ ᱢᱮᱛᱟᱭᱟ, "ᱫᱩᱲᱩᱵ ᱢᱮ, ᱚᱞᱚᱜ ᱢᱮ ᱫᱩ, ᱪᱮᱫ ᱠᱚ ᱢᱟᱥᱴᱚᱨ ᱠᱚᱠᱚ ᱞᱟᱹᱭ ᱟᱠᱟᱫ ᱢᱮᱭᱟ, ᱢᱟᱪᱮᱫ ᱠᱚ ᱪᱮᱫ ᱠᱚᱠᱚ ᱞᱟᱹᱭ ᱟᱠᱟᱫ ᱢᱮᱭᱟ, ᱚᱱᱟ ᱡᱤᱱᱤᱥ ᱠᱚ ᱚᱞ ᱢᱮ, ᱚᱠᱟ ᱞᱮᱠᱟᱢ ᱚᱞ ᱟᱠᱟᱫ ᱫᱮᱥᱮ ᱠᱷᱟᱛᱟ ᱟᱹᱜᱩᱭ ᱢᱮ", ᱱᱩᱱᱟᱹᱜ ᱡᱤᱱᱤᱥ ᱫᱚᱵᱚᱱ ᱨᱚᱲ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜ ᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱢᱟᱱᱮ ᱵᱟᱵᱚᱱ ᱪᱮᱫ ᱟᱠᱟᱫ ᱨᱮᱦᱚᱸ, ᱵᱟᱵᱚᱱ ᱞᱟᱹᱭ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱭ ᱠᱟᱱ ᱨᱮᱦᱚᱸ, ᱱᱤᱱᱟᱹᱜ ᱡᱤᱱᱤᱥ ᱫᱚᱵᱚᱱ ᱪᱮᱫ ᱟᱠᱟᱫ ᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱤᱱᱟᱹ ᱡᱤᱱᱤᱥ ᱡᱩᱫᱤ ᱟᱵᱚ ᱱᱤᱱᱟᱹᱜ ᱡᱤᱱᱤᱥ ᱵᱟᱵᱚᱱ ᱜᱟᱭᱤᱰᱮᱭᱟ ᱟᱵᱚᱭᱤᱡ ᱜᱤᱫᱽᱨᱟᱹ, ᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱫᱚ ᱟᱵᱚᱭᱤᱡ ᱜᱤᱫᱽᱨᱟᱹ ᱫᱚ ᱚᱠᱚᱭᱮ ᱜᱟᱭᱤᱰᱮᱭᱟ? ᱢᱟᱪᱮᱫ ᱫᱚ ᱢᱟᱪᱮᱫ ᱜᱮ, ᱩᱱᱠᱩ ᱫᱚᱠᱚ ᱞᱟᱹᱭᱟᱭ ᱜᱮᱭᱟ, ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱠᱚ ᱞᱟᱹᱭᱟᱭᱟ ᱩᱱᱠᱩᱣᱟᱜ ᱠᱟᱛᱷᱟ᱾ ᱠᱤᱱᱛᱩ ᱡᱩᱫᱤ ᱟᱭᱳᱼᱵᱟᱵᱟ ᱡᱩᱫᱤ ᱜᱤᱫᱽᱨᱟᱹ ᱪᱮᱛᱟᱱ ᱨᱮ ᱫᱷᱮᱭᱟᱱ ᱵᱟᱵᱚᱱ ᱮᱢᱟ, ᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱫᱚ ᱚᱱᱟ ᱫᱚ ᱢᱟᱱᱮ ᱜᱤᱫᱽᱨᱟᱹᱣᱟᱜ ᱵᱷᱚᱵᱤᱥᱥᱚᱛ ᱢᱟᱱᱮ ᱤᱭᱟᱹ ᱩᱛᱟᱹᱨᱚᱜᱼᱟ, ᱧᱩᱛᱟᱹᱛ ᱩᱛᱟᱹᱨᱚᱜᱼᱟ᱾ ᱚᱱᱟ ᱠᱷᱟᱹᱛᱤᱨ ᱠᱚ ᱢᱮᱱᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟ, ᱢᱤᱫᱴᱤᱡ ᱡᱩᱫᱤ ᱟᱵᱚ ᱴᱩᱠᱩᱡ ᱵᱚᱱ ᱵᱮᱱᱟᱣᱟ, ᱚᱱᱟ ᱦᱟᱥᱟ ᱛᱮ ᱴᱩᱠᱩᱡ ᱵᱚᱱ ᱵᱮᱱᱟᱣᱟ, ᱚᱱᱟ ᱫᱚ ᱦᱟᱥᱟ ᱛᱮ ᱢᱤᱫ ᱫᱷᱟᱣ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱞᱮᱠᱟ ᱟᱢᱮᱢ ᱵᱮᱱᱟᱣᱟ, ᱚᱱᱠᱟ ᱜᱮ ᱵᱮᱱᱟᱜᱼᱟ ᱦᱩᱰᱤᱧ ᱩᱱ ᱡᱚᱠᱷᱟᱜ ᱜᱮ᱾ ᱟᱨ ᱡᱩᱫᱤ ᱢᱤᱫ ᱫᱷᱟᱣᱮᱢ ᱨᱟᱯᱟᱜ ᱠᱮᱴᱮᱡ ᱞᱮᱠᱷᱟᱱ ᱪᱮ, ᱨᱟᱯᱟᱜ ᱠᱮᱴᱮᱡ ᱯᱚᱨᱮ ᱟᱨ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱞᱮᱠᱟᱢ ᱵᱮᱱᱟᱣᱟ, ᱚᱱᱠᱟ ᱫᱚ ᱟᱨ ᱵᱟᱢ ᱵᱮᱱᱟᱣ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱚᱱᱟ ᱞᱮᱠᱟ ᱜᱮ ᱟᱵᱚ ᱜᱤᱫᱽᱨᱟᱹ ᱚᱠᱛᱚ ᱨᱮᱜᱮ, ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱛᱤᱱ ᱨᱮ ᱜᱤᱫᱽᱨᱟᱹ ᱠᱚ, ᱜᱤᱫᱽᱨᱟᱹ ᱚᱠᱛᱚ ᱨᱮᱜᱮ ᱩᱱᱤ ᱡᱩᱫᱤ ᱵᱮᱥ ᱵᱮᱥ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱵᱟᱵᱚᱱ ᱞᱟᱹᱭᱟᱭᱟ, ᱨᱚᱲ ᱠᱚ ᱱᱟᱯᱟᱭ ᱱᱟᱯᱟᱭ ᱨᱚᱲ ᱠᱚ ᱵᱟᱵᱚᱱ ᱞᱟᱹᱭᱟᱭᱟ, ᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱫᱚ ᱚᱱᱟ ᱯᱚᱨᱮ ᱫᱚ ᱩᱱᱤ ᱫᱚ ᱵᱟᱭ ᱪᱮᱫ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱯᱚᱨᱮᱛᱮ ᱦᱟᱛᱟᱝ ᱠᱮᱴᱮᱡ ᱞᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱫᱚ ᱫᱚᱦᱲᱟ ᱩᱱᱤ ᱪᱮᱫ ᱦᱚᱸ ᱵᱟᱭ ᱪᱤᱠᱟᱹ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱠᱟᱛᱷᱟᱭ ᱟᱸᱡᱚᱢᱟ ᱪᱮ, ᱟᱭᱳᱼᱵᱟᱵᱟᱣᱟᱜ ᱠᱟᱛᱷᱟᱭ ᱟᱸᱡᱚᱢᱟ ᱪᱮ, ᱪᱮᱫ ᱮ ᱪᱤᱠᱟᱹᱭᱟ? ᱪᱮᱫ ᱦᱚᱸ ᱵᱟᱭ ᱪᱤᱠᱟᱹ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱚᱱᱟ ᱠᱷᱟᱹᱛᱤᱨ ᱜᱤᱫᱽᱨᱟᱹ ᱡᱚᱠᱷᱟᱜ ᱜᱮ ᱞᱟᱹᱭ ᱟᱠᱚ ᱢᱟ ᱵᱮᱥ ᱫᱷᱟᱨᱟᱛᱮ, ᱟᱨ ᱚᱱᱟ ᱯᱚᱨᱮ ᱫᱚ ᱟᱠᱚ ᱛᱮᱜᱮ ᱚᱱᱛᱮ ᱠᱚ ᱪᱮᱫ ᱤᱫᱤᱭᱟ᱾ ᱛᱟᱨᱯᱚᱨᱮ ᱢᱮᱱᱟᱭ, ᱤᱧ ᱟᱭᱳ ᱵᱩᱜᱤ, ᱤᱧ ᱵᱟᱵᱟᱭ ᱵᱩᱜᱤ, ᱤᱧ ᱟᱭᱳᱭ ᱵᱩᱜᱤ, ᱤᱧ ᱵᱟᱵᱟᱭ ᱵᱩᱜᱤ, ᱩᱱᱠᱤᱱ ᱵᱟᱹᱧ ᱟᱹᱲᱤᱥ ᱚᱪᱚ ᱠᱤᱱᱟ᱾ ᱜᱤᱫᱽᱨᱟᱹᱭ ᱢᱮᱱᱮᱜᱼᱟ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ᱾ ᱤᱧ ᱟᱭᱳᱭ ᱵᱩᱜᱤ, ᱤᱧ ᱵᱟᱵᱟᱭ ᱵᱩᱜᱤ, ᱩᱱᱠᱤᱱ ᱵᱟᱹᱧ ᱟᱹᱲᱤᱥ ᱚᱪᱚ ᱠᱤᱱᱟ᱾ ᱟᱹᱠᱤᱱ ᱚᱠᱟ ᱞᱮᱠᱟ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱠᱤᱱ ᱢᱤᱛᱟᱹᱧᱟ, ᱤᱧ ᱦᱚᱸ ᱚᱱᱠᱟ ᱜᱤᱧ ᱠᱟᱹᱢᱤᱭᱟ᱾ ᱢᱮᱱᱮᱜᱼᱟ, ᱤᱧ ᱟᱭᱳ ᱟᱨ ᱤᱧ ᱵᱟᱵᱟ ᱟᱹᱰᱤ ᱠᱤᱱ ᱵᱩᱜᱤᱭᱟ, ᱩᱱᱤ ᱜᱤᱫᱽᱨᱟᱹᱭ ᱢᱮᱱᱮᱜᱼᱟ᱾ ᱩᱱᱠᱤᱱ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱞᱮᱠᱟ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱠᱤᱱ ᱢᱤᱛᱟᱹᱧᱟᱭ ᱢᱮᱱᱮᱜᱼᱟ, ᱚᱱᱠᱟ ᱜᱮ ᱤᱧ ᱦᱚᱧ ᱠᱟᱹᱢᱤᱭᱟ᱾ ᱩᱱᱠᱤᱱ ᱵᱟᱹᱧ ᱟᱹᱲᱤᱥ ᱦᱚᱪᱚ ᱠᱤᱱᱟᱭ ᱢᱮᱱᱮᱜᱼᱟ᱾ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱠᱤᱱ ᱟᱭᱳ ᱵᱟᱵᱟ ᱛᱟᱹᱠᱤᱱ ᱠᱤᱱ ᱢᱤᱛᱟᱹᱧᱟᱭ ᱢᱮᱱᱮᱜᱼᱟ ᱜᱤᱫᱽᱨᱟᱹ, ᱚᱱᱠᱟ ᱜᱮ ᱤᱧ ᱦᱚᱧ ᱠᱟᱹᱢᱤᱭᱟ, ᱵᱟᱹᱧ ᱟᱹᱲᱤᱥ ᱦᱚᱪᱚ ᱠᱤᱱᱟ᱾ ᱚᱱᱮ ᱚᱱᱠᱟ ᱜᱮ ᱡᱩᱫᱤ ᱜᱤᱫᱽᱨᱟᱹ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱞᱮᱠᱟ ᱵᱚᱱ ᱪᱮᱫ ᱠᱟᱠᱚᱣᱟ, ᱩᱱᱠᱩ ᱫᱚ ᱚᱱᱠᱟ ᱜᱮᱠᱚ ᱠᱟᱹᱢᱤᱭᱟ᱾ ᱚᱱᱟ ᱠᱷᱟᱹᱛᱤᱨ ᱵᱮᱥ ᱫᱷᱟᱨᱟ ᱪᱮᱫ ᱠᱚᱢᱟ᱾ ᱛᱟᱨᱯᱚᱨᱮ ᱚᱱᱟ ᱯᱚᱨᱮ ᱚᱱᱠᱟ ᱫᱤᱱᱟᱹᱢ ᱜᱮ ᱩᱢ ᱢᱮ, ᱞᱩᱜᱽᱲᱤ ᱠᱚ ᱥᱚᱵᱚᱫ ᱢᱮ᱾ ᱫᱤᱱᱟᱹᱢ ᱜᱮ ᱩᱢ ᱢᱮ ᱢᱮᱱᱮᱜᱼᱟᱭ, ᱫᱤᱱ ᱜᱮ ᱩᱢ ᱢᱮ, ᱩᱢᱩᱜ ᱢᱮ ᱢᱮᱱᱮᱜᱼᱟᱭ᱾ ᱟᱨ ᱞᱩᱜᱽᱲᱤ ᱠᱚ ᱥᱚᱵᱚᱫ ᱢᱮ ᱢᱮᱱᱮᱜᱼᱟᱭ, ᱚᱡᱽᱨᱟ ᱟᱞᱚᱢ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ, ᱚᱡᱽᱨᱟ ᱟᱞᱚᱢ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ᱾ ᱚᱲᱟᱜ ᱠᱚ ᱜᱩᱨᱤᱡᱽ ᱢᱮ, ᱨᱟᱪᱟ ᱠᱚ ᱡᱚᱜᱽ ᱢᱮ᱾ ᱢᱮᱱᱮᱜᱼᱟᱭ, ᱚᱲᱟᱜ ᱠᱚᱦᱚᱸ ᱜᱩᱨᱤᱡᱽ ᱢᱮ, ᱨᱟᱪᱟ ᱠᱚᱦᱚᱸ ᱡᱚᱜᱽ ᱢᱮ᱾ ᱡᱚᱵᱽᱨᱟ ᱟᱞᱚᱢ ᱫᱚᱦᱚᱭᱟ, ᱡᱚᱵᱽᱨᱟ ᱟᱞᱚᱢ ᱫᱚᱦᱚᱭᱟ ᱢᱮᱱᱮᱜᱼᱟ, ᱚᱲᱟᱜ ᱠᱚ ᱥᱟᱯᱷᱟ ᱥᱩᱛᱟᱹᱨ ᱫᱚᱦᱚᱭ ᱢᱮ, ᱡᱚᱵᱽᱨᱟ ᱵᱟᱵᱚᱱ ᱫᱚᱦᱚᱭᱟ, ᱪᱮᱦᱨᱟ ᱵᱚᱱ ᱫᱚᱦᱚᱭᱟ᱾ ᱦᱟᱱᱛᱮ ᱱᱟᱛᱮ ᱟᱞᱚᱢ ᱛᱟᱲᱟᱢᱟ, ᱦᱟᱱᱛᱮ ᱱᱟᱛᱮ ᱟᱞᱚᱢ ᱛᱟᱲᱟᱢᱟ, ᱦᱟᱸᱰᱮ ᱱᱟᱸᱰᱮ ᱠᱷᱚᱪᱟ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱢᱮᱱᱮᱜᱼᱟ, ᱦᱟᱱᱛᱮ ᱱᱟᱛᱮ ᱟᱞᱚᱢ ᱛᱟᱲᱟᱢᱟ, ᱦᱟᱸᱰᱮ ᱱᱟᱸᱰᱮ ᱠᱷᱚᱪᱟ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱫᱚ ᱱᱤᱱᱟᱹᱜ ᱜᱮᱵᱚᱱ ᱯᱟᱲᱦᱟᱜᱼᱟ, ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱚ ᱵᱮᱥ ᱴᱷᱤᱠ ᱩᱭᱦᱟᱹᱨ ᱢᱟ᱾ ᱟᱨ ᱡᱩᱫᱤ ᱡᱟᱦᱟᱱᱟᱜ ᱰᱟᱣᱩᱴ ᱠᱚ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ, ᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱫᱚ ᱞᱟᱹᱭ ᱢᱟ᱾ ᱟᱨ ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳ ᱠᱚ ᱞᱟᱭᱤᱠ ᱯᱮ, ᱥᱮᱭᱟᱨ ᱯᱮ ᱟᱨ ᱥᱟᱵᱥᱠᱨᱟᱭᱤᱵ ᱛᱟᱵᱚᱱ ᱢᱟ᱾ ᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱜᱮ ᱦᱮᱱᱟᱜ ᱵᱚᱱᱟ, ᱡᱚᱛᱚ ᱵᱚᱱ ᱴᱷᱤᱠᱟᱹ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱨ ᱡᱟᱦᱟᱸᱭ ᱠᱚ ᱵᱟᱵᱚᱱ ᱪᱮᱫ ᱟᱠᱟᱫ ᱠᱷᱟᱱ, ᱩᱱᱠᱩ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱢᱟ ᱞᱟᱛᱟᱨ ᱨᱮ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱰᱮᱥᱠᱨᱤᱯᱥᱚᱱ ᱨᱮᱧ ᱮᱢ ᱟᱠᱟᱫ ᱵᱚᱱᱟ ᱞᱤᱝᱠ, ᱚᱱᱟ ᱞᱤᱝᱠ ᱜᱮ ᱧᱮᱞ ᱠᱟᱛᱮ ᱪᱮᱫᱚᱜ ᱢᱟ ᱚᱞᱚᱜ ᱠᱚ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ ᱟᱹᱰᱤ ᱞᱟᱹᱠᱛᱤᱭᱟᱱ ᱡᱤᱱᱤᱥ ᱠᱟᱱᱟ, ᱪᱮᱫᱚᱜ ᱢᱟ᱾ ᱢᱤᱫ ᱫᱷᱟᱣ ᱯᱮ ᱪᱮᱫ ᱞᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱟᱨ ᱚᱥᱩᱵᱤᱫᱷᱟ ᱜᱮ ᱵᱟᱭ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ ᱛᱟᱯᱮ᱾ ᱫᱮᱞᱟ ᱛᱚᱵᱮ ᱱᱚᱰᱮ ᱜᱤᱧ ᱢᱩᱪᱟᱹᱫᱮᱜᱼᱟ᱾